Kenin katej noyolikniwan? Como decimos buenos días en náhuatl, kuali tonali, kuali tonal. Seguimos con las lecturas de náhuatl. We continue reading náhuatl. Notatsin itlajtol, el lenguaje de mi padre. Notatsin itlajtol, mochipia notlajtol, achto nahuayotl onechtemik, achto nahuayotl onechtemik. San niman man onechtoka notlalnanitik. Notatsin itlajtol, mochipia notlajtol, achto ika kuilis nonakayo kuichiuaya. San niman onitlakat tlaltikpak oahuia. Notatsin itlajtol, mochipia notlajtol, achto ikuika notoskak. San niman onitlajto. Notatsin itlajtol, mochipia notlajtol. Papa, achto kaxtilankopa nikuilhuia, au noyoltsin auia ya kuikaya. Huan noyoltsin chikauak okuika, okayalkamej okuinkuika, in huexolotl, in chichi, in ayotl, in tlakuatsin. Que tengan bonito resto de sus días y nos vemos en la siguiente.